Si ou adire zot res dan Moris mem, zot bizin inn deza trouv grafiti Resko. Me eski zot konn so signifikasion? Anfet, mo kestion, se enn vre kestion, hein. Eski zot konn so signifikasion? Parski mwa mem, mo pa kone, anfet. Se sa lepizod. Pou bann ki zame inn trouv grafiti Resko, zot resanble sa. Le kreater deryer sa bann shedev de grafiti la, nou pa konn tro boukou detay lor li. Pena mem nanye lor li online, apar enn ti lartik avek bann detay mingi mingi. Deza dan sa lartik la, nou aprann ki se enn zom. Li vini, li swazir so spot, li pran so po lapintir blan, li prepar spot ki li pou penn, li pran so bann kann lapintir, li penn so grafiti ek li disparet osi diskretman ki linn aparet. Touzour dapre sa lartik la, linn pas 33 an penn lor bann miray ek dan bann metro Lafrans, avan retourn Moris pou penn so lar lor bann miray morisien. Dapre seki mo konpran, nou pa konn lidantite sa boug la, parski li kasiet so lidantite deryer enn mask ki osi protez li kont bann vaper toksik, bann spre lapintir, e sirtou li sign so bann ev de sink let, RESKO, Resko. Ki savedir? Mo pa kone. Eski so lar se enn statement? Mo pa kone. Eski ena enn signifikasion pli profond? Mo pa kone. Antouka, seki mo kone, seki li form parti folklor nou pei. Bref, mo pou fer enn kout fou. Resko, si to pe get sa video la, ou si kikenn konn twa ek anvoy twa sa video la, parski mo kone to ena enn paz Instagram. Bref, kontakte nou, parski nou anvi koz ar twa, nou anvi konn to listwar, nou anvi petet partaz to listwar. Donk pa ezite kontakte nou. Ok, dakor. Mersi. C'était le 35e épisode de Kiete Ha, toujours habillé par Jack and Jones. Si vous avez d'autres idées de thèmes, n'hésitez pas à les mettre en commentaire et peut-être qu'ils seront utilisés dans un prochain épisode. Sur ce, cheers! Pa bliye anvoy sa video la Resko, s'il vous plaît, parce que j'ai vraiment envie de le rencontrer. Merci, au revoir!